हाँ। बेबे, ए मर गे, सारी दोफारी ऊपर का उतर गी, कितै घर नी पाया। बेबे, फोन कर ले तू छोरा धोरै, हमने बैठा ले ज्यागा। ए बेबे। कड़े के पनवासी नहान आए। आई तो सूं मैं एक दो बार, पर बेबे मन्ने कोन्या पहचान। ला, फोन मिलाऊं सूं छोरे धोरे। बेबे, थक गे। ए ले। कती थक गए बेबे। फोन मिलाऊं सूं बेबे। ए रोड पर बिचाला क्यों बैठा से, किते छां देख के बैठ जा, आजा, आगे बैठांगे। ए फोन काढ ल्यूं। चाल। आजा। बड़ी दुखी होए बेबे, सारी दोफारी। ए बेबे, मैं न्यू जानी पा जागा घर। आई तो सूं एक दो बार, पर उतर गया दिमाग पर तै। कुणसी गली में सै, नंबर-नंबर का बेबे मन्ने बेरा कोन्या। ए, बैठ के कर ले। ए ले, शांति ते। थक गए कती। आए, इसा बेरा होता ना, और तो रेल मां तै उतरते कर लेते। बस मन्ने सोची पहुंच जाएंगे। ए क्यों दुखी करे? न्यू कह, बेटा ले जा, म्हारी तो रे-रे माटी होगी। ए गई तो सै घंटी। हेलो। हाँ बेटी, राम राम बेटी, राम राम। न्यू कहूं थी बेटी, सूरज ने खंदा दे ना, हम हरद्वार पहुँच लिए। अर बेटी, गली भूल गी मैं तै, चौन चढ़ी समर है। कोन्या आड़े? फेर फोन तो आड़े है यो, फोन नी ले गया वो? ए बेटी, घरां ए छोड़ गया। ए बेबे, बहू बोला है। के कह सै? अर न्यू कह सै, वो तो ड्यूटी पर गया। आगी बुढ़ंगी। मैंने बताया ही है, हैं? ठीक से, आप आ जाएंगे दुखी होती। मैं तो काम करूँ सूं। ओ तेरी, आज तो फोन मैं भी आड़े भूल गया। सुना रहा है? पानी लाइए गिलास। तन्ने भी फोन याद नहीं दुआया, फोन भूल गया मैं आज तड़कै। यो माँ का फोन आ रहा है, माँ का? आ रहा है। वही की बात है। वही थी, न्यू कह थी आन लाग रही हूँ मैं। आन लाग रही हूँ? हाँ। फिर तन्ने बताई भी कोन्या? फिर तू तो इबे आया, बताऊंगी तो, फोन ना तो तू ऑफिस वाले फोन पर ही फोन कर दे। इब्बे आया था मेरे धोरे तो फोन, मन्ने ना बेरा। इब्बे आया था? देख लिए, हाँ। हाँ, यो 15 मिनट पहला आ रहा है। हाँ, हाँ, आई हूँ। पहलड़े दिन ना बता दे, हैं? अरे पहलड़े दिन ना मिल्या हो फोन, के बात होगी? तेरी मेरे पे क्यों तामस तोड़न हो रहा है? अचानक प्रोग्राम बन गया हो आने का। आया था, मैं के करूं? ढूंढ लिया, ढूंढ ले जा। राजी से है ना, राजी आण में। देर है ना भाई, लुगाई कदे कदे नाक पर माखी नहीं बैठन देती। इब कित टोह के ल्याऊं, बता। फोन भी ना मिलता, ल्याऊं टोह के किते। दुखी हो रही है। ठीक है। अरे। भाई, चाले पाट गे। फोन ने घरां छोड़ गया। चाल और देखेंगे, जै पा गया ठीक से, ना तो वा बहू बता देगी, छोरा आवेगा जब ले जाएगा बेबे, और किते ना बैठेंगे, खड़ी हो। चाल, ढूंढूंगी, किमे करूंगी कोशिश सी बेबे। छोरा तो घरां भूल के जा रहा सै। वा भी बेबे साची कह सै, क्यूंकर आवै। आए, ए बैरण, तन्ने तो बड़े मारे, बोले पनवासी नहा के आवेंगे। ए बेबे, यू न्यारा रासा हो गया। वो छोरा ले जा, नवा दे, बैठा दे, फिर वो जीजी घरां भूल गया, ते वो क्यूंकर ले जा? चोखा आ जा, तन्ने मारनी थी मैं। अर मन्ने कही थी बेबे, जेठ की मावस सोमवारी से, उसने चालेंगे, कुरछेतर चालेंगे, ना, बोला, पोता तै, बेटा तै, बहू तै मिल कै आऊंगी। ए बेबे। मैं भी मारी तन्ने। न्यू लागी रहा सा मेरा ता, बालकां तै फेट आऊं, बालकां तै फेट आऊं। चोखा बेबे, ए न्यू कर, ए उड़ा सी छां दिखा से, उड़ा बैठांगे। चल बेबे। हाँ। ए आड़ा सी बैठ जा बेबे। वा बहू बता देगी आए कर। हाँ, ए सुदेश। सारी गली कटवा दी, हाँ। ए यू ए ना सै घर तो। ए बेबे, ये वो चौंच डली थी। ओए, पिछाण दे, मनो नहीं। पिछाण लिया बेबे, यू ए सा। कहूँ फिर बेरा स मन्ने घर का। देख दे, मरवावाला के पीछे। ना, यू ए सा बेबे, आगे आई, आज धान पर। ए पूछ ले पहले मत या बेटी की, घंटी बजा ले इनकी। ए गेट पे खुल जाए, अर बुढ़ापे में चढ़ा भी तो ना जान्दा, चढ़ा जान्दा। ए वो छोरा आ जाता ना, बैगां ने ले लेता। आए, तू या तो बड़गी, कदे और किसे का मकान हो यू, वो भी मरवावेगी। ए आजा ने, क्यों बैठी से? ए के तू तो चढ़ गी, अर ए के ये पैड़ी से, ये गोडे फोड़न की पैड़ी से बेबे। ए किसा लवा राख्या सा यू बारना, थड़स कै पड़ जा तो। आए राम रे, चल बोल दे, बालकां भीतर। मकान तो बढ़िया बना रहा था, चोखा। बुला ले उसको। आए मीना, खोलिए। ए बेटी, आगे गिरते पड़ते, हम तो पहुंच गए। आ जाओ। ले बेटी, पुचकार। आ जाओ। बैठ जाओ। बहू तो बोली भी कोन्या। बहू तो बोली भी कोन्या। पाँव का नहीं हाथ लाया। ए बेबे। मेरी पुचकार दे। हाँ। नाराज हुई। ए रही, रही। ए, दो दिन काटने से। बस, दो दिन रहना से। ये दर्दे भी दे दूंगा। अरे। कौन करूँ सो? चाल गली ना, घर आन पड़ी। हाँ, आली तेरी माँ घरां ए, आली। आज। और एकली थोड़ी आ रही है, एक बड़ी घड़ी और ले आ रही है अपनी गेल्या। बता, आवे थी, बता, मेरी छाती ने फूकण आई ये दोनों जनी। एकली पे ना आया गया फिर इसते। सारे गाम का मैंने ठेका ठा लिया के फिर? आज तू ए कर ले अपन्यां की सेवा पाणी, मेरे बस की ना से। हाँ, दिखे ना ऐसा। तार दे आते आ गए। चल। बता, इतनी दूर आई सूं, 250 किलोमीटर चाल कर, इन तै दूर बैठी थी आकर मैं, के ले छुट जागा मेरा पीछा। पर ये कोन्या छोड़ैं कित्ते भी। आड़ै भी आली, बेरा कै दिन खून खावेगी, बेरा ना आड़े डटेगी कि जावेगी, बेरा के करेगी। खेने सा माला। ले। के पाणी भी ना दिया है? ये क्या, अपनी यहाँ ले जा। इन त्योड़ियां ने नीचे कर ले, ठीक है? इतनी त्योड़ी मत गेरे माथे में। दो दिन की आई है रे, हैं? आई है तो जा, अपन्यां की कर ले तू सेवा पानी, मेरे से ना। भागवान, देख, दो दिन शांति से काट लिए, ठीक है? किमे कलेश मत करिए रे। ठीक है, हाथ जोड़ तेरे दिन। ठीक है। ए बेटा, लामी उम्र हो ए बेटा। देख मेरा बेटा, बता। न्यू कह थी फिर टोहण गया तुमने। अरे, तू आज फोन आड़ा भूल गया। दुखी कर दिए पर माँ मन्ने तो। ए ना बेटा, ना बेटा, के दुखी होना चाहिए। बैठ जा। ना भी जान रही कादी पर। अरे, आज तो हाँ छूट गया। कोई ना। ए क्या माँ है? बेटा, मैं आ जा रही थी, अरे, ऑटो में आकर फिर अपना पिछले घर ना भूल गई थी मैं। घर ना क्यूकर भूल गई? तू तो पहला आ रही हो ना। मैं सुतर गया बेटा, ध्यान पड़ता है। ये बड़ा दिमाग हो रहा सै, अर भाई सारी दोफारी हांडे, कोई ना पाया। और आप तो पूरणमासी नहाणा है? हाँ बेटा, सोमवार की पूरणमासी। पूरणमासी नहाणा है हो? हाँ। पूरणमासी नहाऊंगा, बढ़िया तरियां नहाऊंगा कती। ए चोखा बेटा। बेटा, तेरी दादी तो नाटे थी, मैं फिर तेरी दादी। आऊंगा थाने सारे। बढ़िया बेटा। आगे। और सेवा करण का मौका मिल लिया छोरा ने। ए, न्यू तो कती चौड़ी छाती हो जा सै बहू बेटियां की। मेरा आणा कम हो सै। चलो, आराम कर लो थोड़ी। मैं कहूँ सूं, बहू किते ना जोरी हुई, पाणी भी ना ल्याई। न्यू मत करे फिर माँ, ठीक है? ए बेटा, कोई बात ना। ना, न्यू ना करा करते, ठीक है? मखा कदे तो घुमान जा, ना, ना, ना। आन पड़िया दूसरी मैं। सुना? हाँ। जो काम हो मेरे ते कह दिया कर, बस, ठीक है? ठीक से बेटा। अरे बताऊं? हाँ। ऊ क्या मुहार लाग गई, बहू ठीक से। ना, न्यू कहूँ सूं, मखा मैं थोड़ी सी पाड़ी। चलो, ना, ऊ ठीक से। आराम कर लो, ठीक है? ठीक से बेटा, दो दिन। काल चलेंगे नहाण, हैं? ठीक से बेटा। अरे बेटा, बहू ना करी थी, उसका बस दिमाग कैसा है, थोड़ी कम बोल रहा है, वा तेरी दादी न्यू मान गई, अब कम बोल ली। कोई ना। ले धर दे बेटा। जी सा आ गया। चलो, ठीक है। ठीक से बेटा, बदल ले लत्ते। बोल बतला लो, इतने मैं लत्ते वत्ते बदल ले। हाँ, बदल ले। काल चलेंगे नहाण। हाँ, काल चाल पड़ेंगे। अरे, छोरा देख कितना राजी हो गया से। बावली राजी से, वा थोड़ी सी कम बोल्या करे। अच्छा, ए बेबे मन्ने के बेरा। तन्ने बेबे, बहू शुरू में देखी से, ये घरां भी वो और गाँव में भी कम बोल्या करती। अच्छा, चलो ठीक से। अरे। रोटी ले आऊं कि नहीं? आए, लिया बेटी। हम खाओ, चला दी से। हाँ, न्यू कहूँ सूं, पंखा बंद कर दिया। अर दे इतनी आन हो रही रोटी, यानी बीबी पूछण आई से। न्यू नहीं बेरा इन्ने, हैं? तड़के की चाली ओड़ी है, इतने लंबा सफर काट का आई से, भूखी बाड़ी तो हो रही से। चाले पाड़ दिए बेबे, बीबी पूछण आई से। और पंखे ने बंद कर दी बेबे। ए बेबे, कर दी तो कर दी। चुप रह। ए बेबे। कहण का टेम ना रह रहा, कहण का टेम ना रह रहा। तेरा ना क्या टिकट सुनेंगी, मतलब बना बना के छक लूंगी। हाँ। मैं कहूँ सूं, जान तो होगा। ए उड़े रहो बढ़िया थे, अपना धर्मशाला में तेरा लगी आएगा। अरे जान से, अपने घर जिसी मौज कोन्या बावली। के जान से, माथा फूट रहा और पंखा हो बंद कर दी। कोई बात ना, बुढ़ापे में इतनी बाल की जरूरत भी कोन्या। तेरे तो बहू छोरा से, तू क्यों बुराई करेगी? वो छोरे की बात नहीं से, बिल नरा आवे से, मन्ने भी चिंता से। ए बेबे, इब कत में आएगी, आप कत में तेरी गेल आऊंगी। मत आऊंगी तो धर्मशाला में। चोखा, धर्मशाला में डट जाइए, अर तड़के नहा के चाले ना जाएंगे। तो एक रात तो किते क्यूकर काट ले, तो तू ये मुँह कर ली से। अरे, टिकड़े नहीं आ रही है सही तो। हम तो गामां में आधी नींद लेकर जाया करती। या तो सही जीजी, गामां में तो बखत कर ले से, अर शहरां में तो वारी खावां हैं। इसकी बात ना से, सब वारी खावां हैं नौकरी पेशे आले जीजी। ये और कहने की बात, छोरा हो गया राजी। छोरा छोरा हो गया रे बेबे। मंदिर दिखा के ले आवेगा, नहवा के ले आवेगा। देखा, हम ते कह्या था ना। लो, खा लो। अरे सब्जी तो दो ढाल की ले आई। ए या तड़क्यां की बना कर धर दी से। अरे देखी पूरी कितनी बना गलती के धर ले आई, पेट का बन जा म्हारा। खा ले। खा ले। मैं कहूँ सूं। हाँ। देख, पानी ना दे के गई। टिकड़ी है, रोटी पिटती ये है। खा ली रोटी माँ? पाणी ना दे के गई? ना बेटा, हम तो वो बतला रे सां। अरे यो पंखा क्यांते बंद करे हो तम? रे बंद रहने दे। ए माँ, जाडा लागा था? जाडा लागा था बेटा। जाडा लागा था? जेठ के महीने में जाडा लागा था? इतनी भूंडी गर्मी पड़ना है। बेटा, बुढ़ापे में कोन्या सुहाती बाल। ले धर दे कासणां ने। बहुत बढ़िया सेवा पाणी करी बहू ना, रोटी रे सब क्या है की बेटा, कति जी सा रहा है हमारा। दे रहा सेवा पानी तो मन्ने दिखे है, जिसी करी से। ना बेटा, ना बेटा। मरोड़ा नहीं करया करते। अरे, बहुत बढ़िया बेटा, कति दो ढाल की सब्जी, पेट भर गया बेटा, कति निहाल हो गया। पानी भी ना दिया। कोई बात ना बेटा, पाणी तै हम दोयांगे पे खाई से बेटा। जा, कर ले बेटा काम तो। ठीक है, फिर माँ लोट जाओ, सो जाओ, हैं? हाँ बेटा। तड़के चलेंगे अपने बगल। हाँ, तड़के चलेंगे। तड़के चलेंगे बेटा। ठीक है। हाँ। ठीक है बेटा, जा तू भी खा खू ले। ठीक है बाबू, लोट जाओ, हैं? अच्छा बेटा। गर्मी लागै हो तो चला लो ना पंखा। ना, ठंडा लागा सै। रहण दे बेटा, हमने ना सुहांती बाळ। ठीक है। बाबू। हाँ, ए तन्ने न्यू क्यों ना बताई, वा बहू बंद कर गई, बट बट करती गई थी। ए, तन्ने ना बेरा, बता दो ना, ई बहू ना मार के गेरते हैं। बड़े आदमी के सब क्या की लागो सै। ए, पूछ ले अपनी सुंदरिया का, यहाँ तक कितना तक ताईं जम ले आवे। पूछ लेंगे। असल में के तो जान ये सै। एक घर का रोळा कोनी, तो घर का रोळा हो गया ना, बहुआं का तो आजकाल का तो बेरा, किसा तो खाणा सै के इनका भीतर में जहर पड़ रह्या सै। ए के मना सै? ए हो जाएगा टाइम पास। ए लोट जा, लोट जा। छोरा तो तड़का ले जाएगा, दिशा आ जाएगा। ले भी सारा घुमा ल्यावेगा। और के? तेरा भी के यो? तुम्हें सलाह से लो देगा ही नहीं। आज बुढ़ापे में सलाद सा भी जाने दे। अरे, तड़के की रोटी तो दे आई उन्होंने कोई ओढ़े? ए बणा के दे के आई थी और 10-12 टिक्कड़ धर के आई थी, ठीक है? 10-12 टिक्कड़ धर आई, अर घूटण का कुछ दे के आई? घूटण का भी दूध भी ना दे के आई, न्यू दूध कर, सीत कुछ मरना दे ना देती खुआ, है। प्या ले अपनी आंगन। जा, मेरे बस की कोन्या। इतने मेरे बस की कोन्या। बात दिए ना, इतने से। कोन्या भाई, किसे काम की कोन्या तू तो कती। कम तै कम घूटण का तो दे आती। के चाहवै सै तू, न्यू कर अपनी होटल में खवा ले जा। जाऊं के सो मैं? और तेरे बताने की जरूरत ना है, मैं अपने आप ले जाऊंगा। हाँ, तो जा। ठीक है। ना थोड़ा जाऊं, अपनी आप दिया जा खवा ले। अरे, थोड़ा नींद तो है नहीं। आए। हाँ बेबे। ए, मैं तो 4 बजे की ऊकड़ रही सै। उठ ली री माँ। हाँ, उठ लिए बेटा। चाल ले फेर। चल भाई। चा, परांठे परूंठे तो बणवा दो ना। ना बेटा, परांठा की के मना, तड़के तड़के के भावां सै परांठे। भाई, तू छोड़ दे बेटा। चा पी ली थी? चा तो पी ली। पी ली चा। चलो तो चल लेंगे फिर। चल, ठा ले छोरे। न्यू काम करो फिर। हाँ, नुहा के बेटा बैठा है, ये परे एक पर है। चल। ए याद कर का, ए ले, हम ले लेंगे बेटा। ले बेटा, हम ले लेंगे। ना माँ, मैं ले चालूंगा, ठीक है? थम चल, आराम आराम से। चल। मैं चल इतना, बेटा। इतना ऑटो वाले ने पकड़ लूं। पकड़ ले बेटा। हाँ, ए। हाँ। बहू ने तो पचकार दे। भाई, चाल, पचकार दे। सुती पड़ी हो को देख, उठ रही सै बेरा ना, आ जा। उठ रही होगी, चल। हाँ। अरे, और सी खड़का हुआ सै, कदे उड़ा हो बेबे। आ, ए बेटी। ए, या कहीं हाँ, बेटी मम्मी। समूह मा दो बस। ए बेबे, चल, ए बेटी, हमने पचकार दिया करना। अच्छा, ठीक सै मम्मी। ए, चोखा बेबे। चोखा, और के बेटी, नुहा के बैठाया होगा। ठीक है मम्मी, और के। रुक जाओ ना मम्मी, न्यू करो ना फिर, एक दो दन और रुक जाते। भाई। हाँ। बहू कह सै तन्ने का उल्टे आ जाएंगे। आ जाएंगे। ये। हाँ। ये तो ऊपर लम तक है। देखी, तावळी भाजी। कोई बात ना, इतना तो शुक्र मना, म्हारे पायां का तो हाथ ला दिया। हाँ। यार, तन्ने सोचा लग तो बतो, बतो। चल। अरे बेबे, चल, नुहा का छोरा बैठाया होगा, सब किम दिखा देगा और हमने क्या चाहिए है? चल। आ ए, वो छोरा तो बाट देखै सै। कोई ना, ओ खड़ा हुआ सी। ए बेबे, अड़ का तो दुख हो गया, उतर उतर डन का। ए। खड़ी थी। ओ कोई डट जा, अर ये तो कुछ त्यार होई खड़ी सै। मैं तेरे को मारते जानते उड़ा गंगा जी में डूब जा। कुत्ते के ले आई। और दूसरी तापा बैठ जाएगी। तो मेरे पाछे लाग गई। एक तो आई थी, दूसरी और देखेंगे। एक की नहीं, एक खड़ी। हैं? कटी राम। ए भाणो, बहुत दुखी होते चल रहे हैं, देखो। आनंद। चल बेटा, बता, चल माँ। सात गोते मारिए। अरे, सब क्या है, सब तू बेटे पाछे नाच खाना सीखा था। आजा कोका। सैंडल निकाल ले। आनंद, सैंडल निकाल ले। और क्या? न्हा लो। मार ले ना गोती है। न्हा ले बेटा। आप बना लो वीडियो। क्यों बता मारते, क्या चीज है? और तेज बहाव है। अरे मासी, दूध भी ले लो। हे गंगा मैया, ये सतगुरु, ये हमारे पास मौका दे दिया, भगवान न्हाण का। चलो बेटा। जेब में अपना सामान, पैसा, जेवर, मोबाइल, पर्स आदि संभाल कर रखें। कोई भी असुविधा महसूस करें तो दफ्तर सेवा समिति सुभाष घाट पर आकर संपर्क करें। वो तो मार लो। और सेवा समिति के सेवा कार्यों में अपना, नीचे बैठ जाओ। सहयोग प्रदान करें। सेवा समिति के प्रचारक जो घंटाघर क्षेत्र में आपके बीच में हैं, उनको अपना दान या सहयोग देकर। तो सारे भाण भाई, हमने नाटक न्यू काट्या है। बुढ़ा बेबे गाम में तो कित्त तीर्थ पा जाए तो की सेवा पाणी करनी चाहिए। सेवा पाणी किसे की करके देख ले, उसका फल अच्छा ही मिलेगा। अपना हो चाहे बाहर का हो, सेवा का मौका मिल जाता है, बहुत अच्छी तरह सेवा करनी चाहिए। जिस तरह हमारी बहू ने बढ़िया तरह सेवा करी बेबे। बेबे, बहू तो कितना ए कर लियो, पर सासू का ही नहीं होवे। बेबे, सासू तो बरड़ाने की बणाई सां, तो बेबे बरड़ाए सां, बहू ने बतेरी ए करी। अरे, इसा किसे ने नहीं करणा चाहिए जिसा मन्ने अपनी सासू गेल्या करया। जब माँ बाप आवे, उठ के आस करके आवे हैं, तो दुख नहीं देणा चाहिए, उनकी आत्मा दुखै है। भाई, आपणे माँ बापां ने सब गंगा जी नुहाओ, तीर्थ यात्रा कराओ। मैं त न्यू कहूँ हूँ, और म्हारे नाटक ने लाइक करो और सब्सक्राइब करो, और भाई शेयर भी कर दियो। राम राम।